Me kambura kutja mu ri nawa amuhe pu mu ri. Mba kaarure, twa ri noviungura. Ndino ndi me vanga okutara kepuro okuisirasana nomundu tji ma ningire ondjesiro poo nomundu tji me ku raere kutja vi rumwe mba we mu tono navi, we mu hihamisa poo nao. Ngatu tje omundu we ya kwami, kako Marcella, erero tji wa tjitire nai na nai, tjiri mba ṱire ohoṋi poo ndji fulisire navi, mena rokutja vi rumwe eraka ndi wa ungurisire ehazendu, poo omuano mbu we ndji isanene rumwe ra ri eraka ra ri ehara poo nao, okutja mba ṱire ohoṋi poo mba fulire navi. Arikana, muhuka andina tji mo hungire ku na ami, o twa po omambo nao, poo u hungire nao ku na ami. Nandae omundu ngo tji me ya nao nu we risusuparisa, ma fula navi, we ke ku raera kutja vi o ha yaruka po rukwao, mena rokutja vi rumwe okaṋa ngo tjiri ke mu tende momuinyo, ke na kuvanga nao. Nambano ove ndi tji wa zuu nao nu otjomundu ngwa hihamisire omundu, rumwe noho kana a munu kutja vi we mu tono poo we mu hihamisa navi. Ove mo sokukara nokupuratena kutja omundu ma tja vi, otjikwaye tji wa tjiti nu tje mu fulisa vi. Ma tja vi, wa ungura ye ove, nu tje mu fulisa vi. Okutja otjomundu nambano ngu mo zuu kutja vi wa tjiti otjiṋa tja fulisa omundu navi, omuano mbu mo sokukotoka mo tja vi, kako mba zuu, ndji isira, kana ari ondando yandje tjiri okukufulisa navi nao, nu noho hi na kuyaruka po. Rumwe mba tjitire nao mena ra nai na nai, posi ya mba munu kutja tjiri tjiri mbe ku fulisa navi, poo omuano mba hungire mba ri me nyanda poo nao. Oomuano wokuningira ondjesiro, mena rokutja vi tjiri omundu ngwi tji me ya me ku raera mongaro yokutja vi muhuka o ha tjiti nao. Posi ya nambano omundu tje ya kove, e ku raere kutja aha, erero tji wa ri mondjira okuhera mokati kovandu, mba fulire nai, poo mba ṱire ohoṋi, poo mokati kovanatje, poo mokati kovakwetu poviungura, okaṋa kakaṋa okawa ngo, orondu mba utu okurihuhuta momuinyo poo me ṱohoṋi nandae tji mbi ri mokati kovandu mba mena rokutja mave tja vi kwami poo nao. Ove otjomundu ngwa hihamisire omukweṋu nu ko sere okukotoka mo tja vi, yaa, posi ya ami noho mba tjitire nao mena rokutja eyuva ndino wa tjita nai, poo ove noho mbi katjite nao, oove ngwa tjitire kutja mbi tjite nai na nai na nai. Ngunda nao ko na kuningira ondjesiro. Ngunda nao mo kotora omazenge momundu, eye ngu ma paha kutja vi o ha yaruka po. Okutja nambano ove ondjo ndjo mo yandja komundu kutja vi, yaa, oove ngwa tjiti kutja vi mbi tjite nao. Mbe ku tono mena rokutja vi oove ngwa rara, kana wa ziki ovikurya nao, poo mbe ku tono mena rokutja vi u nomanyengu, sorry kembo. Poo oove ngwa tjiti kutja ami mbi tjite. Kanaa mu kaenda komurungu uriri, mena rokutja vi ove ko na kupuratena kutja omundu ngwina ma tja vi. Oove o zuu omundu ma tja vi, mba tjiti, ongaro iṋe ndji mba tjiti nu ye mu fulisa vi. OK, muhuka andina e tjite vi tji me ku ravaere poo tji me ku isana poo nu nato kuvaza poo to kutjanga oka SMS poo tjita vi. Mara ongaro ndjo kaṱiṱi mai ndji fulisa omuano umwe nao. Okutja tji mo kotora omazenge momundu eye ngu me ku pe kutja vi imba we mu hihamisa, nu ngunda ko na kukambura o accountability. O accountability ookutja vi ko na kukambura ondjo yoye, nu ko na kuvanga okuṱuna ondjo yoye. Muhuka andina noho mape ya otji tjiti, ndovazu omundu ngwi wa tjiti otjiṋa tjo, mo yaruka po rukwao. Poo we ku fulisa navi, ove mo kotora ongore motjiṋa rumwe tja ri ma tjiti mokuhina kumuna. Orondu ove rumwe ko na kuhungira kutja vi mbwae Marcella, noho ove tji wa tjitire nai, kaṋa ke ndji fulisire navi. Mara mo kaeta omundu eye tji me ku raere kutja vi imba nai, imba nai, ngatu ṱune, we ndji fulisa navi, ove otji mo eta omazenge woye nokutja yaa, he tje tjita nao ndakuzu ove ko tjitire nai, ko tjitire nai. Omundu ngo muhuka nu ke na kuya uriri, ma utu okurihuhuta, ma utu okumwina, poo rumwe ma utu okukara nokuhina ku na tja, amu utu okuhungirasana uriri mokati kovandu poo okuzirasana omuano umwe karive nao. Ndovazu onganda, omonganda morusuvero, mape ya onganda ndji ai teka, poo ovandu ave kara tjimuna kavandu mbe kara pamwe. Moviungura poo movikwaye, rumwe noho kamu na omuhakaene tjinene, opuwo amu kara nao, amu yepasana kutja mu ungure, tjarwe rumwe ngamu rambwa poo ngamu kakamburasana momake. Okutja omundu tji me ya e ku raere kutja vi, imba na imba hi ri nawa poo imba na imba we ndji fulisire navi, o kotora omazenge woye kutja vi, ami mba tjitire nao mena rokutja ove wa tjitire nao. Ouṋa mbo kamundu omunene ngu tjita nao uriri. Ovanatje woskole imbo ovaṱiṱi, mena rokutja rumwe kave ya pondondo yokurihonga ongaro youndu poo what we call emotional intelligence. Ove nambano wa utu okukotora ongore nokunyanda omazenge poo okukotora omazenge momundu. Okutja omundu ngo muhuka noho ma tira okukuraera, kutja Mukuru wandje nandae tji mba katja vi, tji wa tjiti nai mba fula nai, ma munu kutja okutja nao mba tjiti vi, kurama mbi ritare kutja tjitenga pe nokaṋa rumwe mba tjiti, ma katja ami mba tjiti nao mena ra nao, kanaa mu kaenda komurungu. Omundu tje ri omunene u puratena, e rihongere ko, rumwe noho a utu okuyepa oviṋa tjiva. Kutja vi rumwe, nandae hi na ndando nao, rumwe Marcella omundu o sensitive, poo Marcella omundu omukukutu, hi na kutjita mbi na imbi, kutja vi tu zuvasane. Eye noho a tjiwa kutja vi imba na imba rumwe hi na kuvanga nao. Mara o kakotoka kutja vi mba tjiti mena rokutja ove wa tjita, poo wa tjitire nai. Puratena, ningira ondjesiro, mu kaende komurungu. Nu tji mamu serekarere, ove u kaserekarere kutja vi, mbwae nu noho muhuka andina imba na imba na imba, ouṋa mbo noho u ndji tona momuinyo, kaṱiṱi noho okundjifulisa navi. Omundu ngo noho mape ya e ritununa. Mara o kotora okumupa ondjo kutja vi, mba tjiti mena rokutja ove wa tjiti. Kanaa mu kaenda komurungu, arikana. Mba haa kutja nao, kaupupu omundu okuningira ondjesiro, nu kaupupu omundu okuya kove okukuraera kutja vi imba na imba noho we mu hihamisa. Nu tji pe nomazenge moruveze ndo, mwina uriri u kakotoke kombunda, u serekarere poo u ningire ondjesiro, tje ya noho ngwina tje ri omupaturuke, mu serekarere. Omokuṱunasana nu tu kara pamwe okuṱunasana. Mba haa kutja nao, ṱizasanee, karee pamwe, tja tu hakaene rukwao.